Dan berhikmat. Bai manekat alaki, hit tamlil natuin tabu i, hit tapin sona he tnen Aan Uisneno. Aan at ainu anneno i in nakan Mumep ma Mufnekan Hinef. Kejadian 30, bata 31 talan te 43. Anbi bata 43, naton kit nak on ni: Nok nane, Nai Yakub anfani atoni amuit abe nesit kun. In anmui pukan bibi kase namfau, bikase pahas naen, bikase luken mnanu ma ate-ate. Bai manekat alaki, anbi noka nane, Nai David, nekan nasunu leka ankiso senat-senat anbi in lene. Pena, ane, laku, loli, tunis namle, natuin manas maluan, ani maputu, naleun nani. In hait puset ka maupa fa. Nai David natenap kalo anbi neno-neno ahunut in naloitan in lene nok matane. Mes noka nane in kae leka in kiso in lene. In natan anbi in nekan: Au san sa es lasi i anbolan kau? Nai David natenap nak, au monik namsup ben ka? Ai i nanoina kau lasi feu le anhatani kau? Bai manekat alaki, aan tabu i naton kit kalo Nai Laban namoe Nai Yakub, mes in ka nek baun fa. In anfen ma namep anbi mepu banit neki hinef ma tenap alekot. Nok lalan nane in muit masako piut. Nai Yakub lalan monit naton kit lasi alekot, nak tuaf-tuaf le napesit sin monin neu Uisneno of ka namaevon fa. Uisneno anpaloli Nai Yakub, anfe neu ne tenap feu, anfei hanun henati Nai Yakub napesit in nakan. In napini beif matane anbi in lalan monit. Nai Yakub nok in ume nanan napini malinat, natuin Uisneno nahafo sin neno-neno. Uisneno anfe tetus neu sin mepu banit, talan te nafua piut-piut. Bai manekat alaki, tabu i aan litat nen atani, anatani hit nek palsait ma anfe kit tenap feu, henati hit mepu nok makoe. Hit tahin anmui suat leka hit tanaoba hit monik nenok nutu ma faik nutu. Mes kaisa amnek baun. Kaisa mumtau, natuin Uisneno manekan anhake nok ko on le ai ma ninope, le nahafo in to mabeti nako pah Masir ante bale mantaen Kanaan. Amin. At onen. Ama Uisneno, haim tebes kalo ho manekam anhake nok kai piut-piut. Natuin lalan lasi nane, hai ka mimtau fa. Hai kam nek baun fa. Hai mnao mat piut, natuin ho mumafo kai meki ho manekam. Amin. Kaisa mniken hem like, hem subscribe, ma mbati nuan i neu hi om bian sin.